Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga, kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. So, what's up, mga katribo? Nag-abot run kita sa may barangay kang Bululacao. So, estimated time, ano oras run, Bong? Ang oras subong ay 9:15. 9:15, mga katribo. Nanaog run kita, nagpahatud kita kay Sir Naldo. So, kadya ta pa gid naglagaw, mga katribo. Ekspektaran ta nga mahapuan ta gawa gamay. Excited kaw ra man, Bong? Ay, o, di, kay lawid ta run nagkaduyo ta sa office. Office. Ano imo mahambal sa kadya nga adventure? What kind of question is that? Oh my God! My God, you're getting too much. So, sa kadya, nahulatan natun, mapa-barangay hall anay kita, courtesy kay Kap, kag mahulat kang atun guide paadto sa atun nga destinasyon sa kadya nga adlaw, mga katribo. Excited run ako. Kay lawid run kita ka, wara ka Biyaheng Antique pa gid. Yes. So, let's go! Let's go! So, amo dyan ang barangay hall, mga katribo. Just the alam is processing. Mga katribo, timing gali kadya nga bulan, harvest kang kape ridya sa may barangay kang Bululacao, mga katribo. Kag facts lang pa gid, information lang nga ang Barangay Bululacao, Calooy kag Tula-tula, sara ya sanda sa mga barangay, mga katribo, nga naga-process kag main source kang kape, native kape or Robusta coffee ridya sa Antique, mga katribo. So, timingan natun kar-on, basi kon may makita kita nga naga-harvest kang kape on the way natun paadto sa Kalagsakan nga Falls, mga katribo. Good morning, mga katribo. Didya ruman kita sa bag-ong adventure kang atun Biyaheng Antique. New year, new adventure, and new program kang atun Biyaheng Antique. Tribo Turismo, Explore Sibalom, Explore Antique. So, mga katribo, kon nakita ninyo ang akun nga background, didya kita sa may Barangay Bululacao. Kon sa diin maadto kita sa anda nga falls, ang ginatawag nga Kalagsakan Falls. So, naghalin kami didto sa office mga past 8 run man, mga siguro, butang natun mga 8:45. So, nag-abot kami didya mga 9:20. Kag sa kadya nga adventure namun, bukut lang kami ang makita ninyo sa adventure sa kadya nga adlaw, kundi may imaw man kami nga immersion kang Pangpang National High School. So, mga katribo, dali, imawi kami sa amun nga pag-adventure sa kadya nga adlaw. Expectation ko dyan, siguro, sa manami nga atun nga view dyan, kag sa nami nga busay, kag maadtunan natun, kag maka-experience kita kon paano nanda i-harvest ang atun nga kapihan. Excited man ikaw? Excited ako, excited ako. So, mga katribo, mapanaw run kami. It's already 9:50 run. Kag bukut man gid ti init ang amun kay paano kay nagahirum-hirum man tana, so all goods man tana. Kadya nga adventure, mga tribo, atun nga guide si Ma'am Anali. Dyan si Ma'am Anali. Then, si Sir Emilio, ang processor kang DCTSO. Kag atun mga immersion, mga tribo, sa likod. Amat-amat lang kita panaw. Expectar ta daad di ta makapuyan tam-an kay kadya lang ta pa gid makalagaw, mga tribo. Dyan si Nanay Maya, mga katribo, oh. Ba, na-miss man namun si Nanay Maya ba. Nante, man-an ang ngaran na. Mga katribo, dyan ruman kita, guys. Manglatas naman kita sa taramnan. Paadto sa anda nga falls. So, mayad lang gid. Makiayon gawa atun nga tiyempo kadya, daad indi lang mag-uran. Kay makita ninyo, ga-clouds, kag nagadulum-dulum gawa. Ay. So, lawid man gawa nga wara kita nag-field sa mga amo kadya. Ngadto sa mga falls. So, daad indi lang gid kita magtam-an ang atun nga kalawasan kay bang bag-o pa gid. Mga katribo, nagdabo-dabo run gid gani. Nami man. Pag-adto namun kang last time, gauran man. Kadya, 30 man. Kanami gid. Kanami gid ini. Tapos wara pa kita nayad sa atun nga trangkaso. Tapos amo pa ya. Very good. Yes, anay, please. Ano nga letter, ma'am? Ano nga, ano, first letter? A? Oh, kay para kay A kano, in love kano si Ma'am Kagawad kay letter A. Miss Jelly? Don't cover your, ano, your face. For, ano? Ang fresh umuwi chef. Chef Martin. Kagubatan kita na dya ang ginatawag. Viral kita na yun. Duro ba dya nga? Duro ba dya makita? Ya. 3,000 na 5,000, sipalan. Ginapang-utod lang. So, amo man bay dya, mga katribo, nga ginabakal kang mahal. Ridya, ginatapas lang kis-a kang iba para mahawanan ang area. Lapad-lapad do. So, pwede mo bag. Ano kita na? Kapay. Kapay. Pwede mo kapay ana nga dahon, mga katribo. Kapay gani. Amo na ra sing kapayan, Ano ra nakita mo? Inyam. Amo ra kano inyam, mga katribo. Oops, sinay lang. Kape, inyam kano, kape ra ka. Tara. Coffee. Mapatay ko. Tribo, puway danay kami kay syado kakapoy. Po. Dali magwantahan man, kay lawid man kita bay wara ka-field. So, didto, mga katribo, sa dalum yana ang magkapihan ran. Coffee plantation ra kay dyan ang puno kang mga kape. How's your feeling right now? But excited. So, nagtukad lang kita sa may Bululakaw, mga katribo, may vlogger kita nga nagtuhaw. Si Bongo Vlog bilang. Very excited ako makadab-ot sa may falls. Last year, this is your first time? Yes, first time. No, nagsaka ta lang man sa Bululakaw, nag-Inglishero kaw ron. Wara pa namo eh. Ma'am? How's your feeling, ma'am, for today, first point natun? First point, it was a bit excited, but as we walk for about 10 minutes, Ganon? Kapoy. Kapoy. Kapin pa na-stuck kita for 1 month. Kada magpahuway gani matulala ka lang for 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Kag maisar run kon sakto gid man bala desisyon ko kadya. Charis. After first stop, mga katribo, dyan kita next maagi kita sa kapihan. So, ang kapihan nga ginapanag-iyahan ni Sir Emilio, mga katribo, dyan mga kapihan. Maagi naman kita sa trangkahan. Bagani sa tribo, sa gugma, sundalo nga kanunay kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag, kangitngit, kalipay ug kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, batubalani ka sa gugma nga di ko pasimpad-an. Batubalani ka sa gugma nga andam pakamatyan ko. Kinsa may dili ganahan ni sugal ning kinabuhi ngadto sa usa ka bahandi nga imong gipili kung adlaw-adlaw niya imo. Kanimo nga sa adlaw-adlaw ka higugmaon ug pilion. Guniti ang pagtuo, ipadala.Improvement ang panaw Daw kalayo. Mas maya mo. Kapoy, ma'am. Pwede pagaan. 5. Dyan kami dayon sa patag. After patag, mga katribo, dulhog kita. Agi suba. Kag, tapos lang sa destinasyon. Kapoy. Nakabatyag kami kapoy. Kami trabay ka. Almost a month. Pero nami kay gahirung. Bukut init. Kag na-notice gid namun nga kada adto namun, mga katribo, gauran. Either gauran, gatarithi. Siguro gusto na lang nga mag-agi kami sa mga lao-lao kang Bululakaw. Maligid. Pirmi gid na, sa Kalagsakan ta, kato daw nag-uran-uran man bay. Lao man. Second stop. Ano hambal mo? Ano tawag na ka? Kapoy. Kapoy, ma'am. Too stunned to speak. Uy, kabalan kita ya. Hangus, hangus na. Natulala ako. Uy, kabayan! So, mga katribo, didya run kita kaabot sa second layer kang Kalagsakan Falls. So, as you can see, taas pa na. Pwede man kita kasaka didto sa babaw, pero dyan kita nga portion maagi, pero bitay ko nga aragyan dyan. So, magsaka kita didto sa may babaw. Kon mag-agi kita dya, dapat hinay-hinay lang kay danlog. Kag sa nadumduman ko, ang sandon nga portion, daw gamay ata ang aragyan, kag daw delikado. So, be careful lang gid kon mag-adto kita dya, mga katribo. Ang sinag ng araw, ang iyong korona, kataas-taasang kamahalan, kalikasan. Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Mula kapatagan hanggang sa mga bundok, kamangha-mangha pagkalikha sa iyo. O, sa araw, ulan, kahit pa bagyo, payapa ang buhay, o may pagsubok, ang pag-ikot Okay. Dyan kita kaabot sa third layer kang Kalagsakan Falls. So, tama kataas. Kag didya kita nag-agi sa gilid. Masyado ka karubaing gwa ang aragyan kag gamay. So, kung gusto ninyo maglagaw didya, kag gusto ninyo magsaka sa third layer, so kung didya kita maagi, dapat hinay-hinay lang gid kay syado ka danlog kawa. Kag tama ka gamay ang aragyan. So, mga katribo, bali two times ko run nga adto didya. Kag two times ko man nga saka didya sa third tier or third layer kang Kalagsakan Falls. Kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan. Ikaw tana nang harvest, bariri. Burn. Kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan, inang kalikasan. Viva Turismo! Explore Sibalom! Explore Antique! Mayad nga aga gali, no, sa tanan, sa nagapamati kadya. Ako gali si Kapitan Anthony Inicio kang Barangay Bulalacao. Ginaagda gid kamo tanan nga sa amun nga gina-promote nga falls, Kalagsakan Falls, Marsensen Falls, kag Atabay Falls. Kag sa amun gali nga kuan, nga coffee shop. Kon mahimo, gina-promote man namun dya nga biribisitahan man kang tanan, hay dya amun nga kape dya, Robusta coffee. Premium coffee man dya. Ti, ginaagda lang tanan nga kon mag-agto kamo sa Kalagsakan Falls, pwede kamo maghapit, magparangape dya. Kag sa Masinsin Falls, Atabay Falls, pwede gid kamo maibhan ukon ma-guide kang amun bantay gubat. Ang amun nga bantay gubat kadya, mga aktibo man, bisan ano oras, pwede ninyo ma-request. Kon mag-stay kamo sa sara ka lugar, handa man sila sa paghulat kaninyo. Kag kadya gali, no, ang Barangay Bulalacao naga-process man kang kape, kag kada miyembro, labi na gid sa business o nga organization, may gina-promote mo ni ang kape, Kape Uma. Dya ang amun nga kape, may kapehan, may 30 hectares man ang amun nga natamnan ka kape. Kalabanan kadya puro Robusta coffee. Ang amun nga produkto kadya, naka-display dya sa museum office sa Capitol, sa may Robinson, sa City Mall, sa may kuan, Manok Tinuslok, may dyan man. Haros tanan nga kuan, sa UA, may dyan man kami nga produkto. Kon sin-o gusto magbakal ukon mag-order, dyan sa kuan, sa Kape Uma may contact number man dyan kara, kag sa akun Messenger, may akun Messenger, Antonio Francisco Invencio. Tanan nga makalantaw kadya ukon makabati kadya, agto lang kamo sa Barangay Bulalacao. Kon ano ang malantaw ninyo, kon ano ang nakita ninyo kadya, sang kauna kag kadya, kon may pagbag-o man sa panurukan ninyo. Amo ra akun, no. Salamat gid sa mga sa tourism, labi na kay Ma'am Cha. Duro-duro gid, salamat. Kon maglagaw kamo didya sa amon probinsya, indi paglipati nga lagawan kag bisitahan ang banwa kang Sibalom, kon sa diin ma-experience ninyo ang hidden gems kang Sibalom. Before we end our live video, we would like to thank our mayor, Mayor Gian Carlo F. Occeña, and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler. Don't forget to like, share, subscribe, and follow our FB page, Experience the Gems of Sibalom, and our YouTube channel, Experience Sibalom. And if you have any suggestions for our next adventure, please comment down below in this live video. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.